Kimti utlaki bu tholo. Gumtsa lo gisha au gumna new candidate ikul ne. Chikimti kames lo. Kaki kisha lo bia nam tan shon. Nyungu atsana shimone. Ikemu nyungu pulo ipuwene shine. Atsala hibo vechesi. Nyungu ya atsala 15 ke election shine. Tighenguno ino nong khenjani. Agemi khabagve, alomi khabagve na. Atsala 15 ya Zimo ikamono. Nyungu sakpheu ena nyungu shaha Hukiye sasü. Problem tolbebena. Nyungu loko no si biangi nguno. No gumtsa ado agiwi iki bebesü. Atsala 15 ni sakpheu Hukiye si biangi shai. Atagushe, nyungu gumtsa ko khopi gumtsa chekeu. Ning papa lo sha shikim tani. Nong ju chul gala ya, igo na nyazi kiri, moga kyu shipeni. Ike ho, ike new candidate. Ho, ite LGB ticket kape shine shangena, kama ki shulpeni. Ajilana, pa ki meve kempo, kije ighiva tsakeno, ino aki khau lono, long kamtsu lo shikim tikeu, ibono Satan miu kukumgha, long kamtsu shou apengke pi piveni puno, ina atsa pimpe zuno, Satan kije ghangeno, akche kulongo aghinamo, utlaki shipu thogope, new candidate, eno ighi kami, kamtsu lo, Piye tsipengke nong shikim thani. Aho shikim the. Tini hipapano, ajulano, ni sakipeu Hukiye ki mepusuna. Heji jehe kina kta, atabemo nyungne khokavengela. Allo kuhumi, mas kighemi, vüza ghashiwena sakiu, khan peke. Ipuzüna panangno, izipa kuchoshi puno ikhwaghanke. Ike, goma Satan ghono, amla ipikelo, ipo ina atalaki kin, ishi pinshani. Nya ghana temko, nong na ishina kimeke tei. Ishe, ni ngakcho puno, ni sakpeu Hukiye kichini ve tsana paya, dut kaha vekela ye, paya thogu ye, kitla athikive nanke, tigono, athikive mo pusno. Pakshizu, chobo chole sheno, thogu no, tolu veke thiu no, takha takha nyung pin pelo. Satan ko ena agna tem ko. Nye tipo peni. Ipuno nye agna tem ko no ajlana kimeve kete. Ishia ko kushimo tonan. Nye Satan akukau shipuna peni. Nye Satan sha bukhai bongke. Bukhai zoge akukumsu pana sha yetsine. Ikemu ishe la toku ne veke to, adagula kina ishi veke ke, pana shimu veke, nigan pe chigi, ni sakpe Hukiye tsumono, pakwa khipe pe vene shi, ni mle me chene shi, ikemu, ni magna tem ko, aya ko, ihe ake kono, aya ke soi pe ba. Itaiye ayeghi shou kungu ngo ake kono ayekho ilove kepu toi kümsani. Ike tighono, ningu khuma khu pemone, ningu khuma khu jupamone, kishi pusuno pukaptono khuni, ite, ningu shai toye, pana ye shala khilani ipuno oshenge. Ike pa ye TV kuke. Ike ma rumo to kutam ne panke. Kutam ne telo. Ya kuna tempo. Nong shikim thi. Ishe ni mu ya. Pukaptana. Tim hiji jena. Nono omzula. Pung 10 sakela. Alo jela ne panke. Tala nanke. Amlai chi kelo, msa kelo, Satan kono no mla pe ve ke vilo. Ipusino, ishe ku kshamo, ningu ya, to vene sa chenke, ti kono, pukapta zuma sa ke ipi, ipusino, ku kama, ina puka. Ni sakipeu ino Hukiye kichim tsütsükelo ipeni puno. Mtsikepu shaghinamo, adu anke, atipu anke, tigonna, pavila omlata, pikepsha kiu kilve. Nono pasasü kuptam nona kiu kuptam ve nang kepi. Nye itsa kipo pesuna. Nye agna to mpalo pe nye. Ena akwata shi new media hipo. Ino kukhai. Paye, Lucky Paje, Max Nagai pin, ike aki khau lono nye, Pashkin ten. Pa Dimapur akchopulo, nyung no itulani. Paye, media Dimapur akchopulo, candidate akchopulo. Pana hipa kwa süpüsüna sha chengkeu nono odo ojupe venamu ni agna tem yekute kangela ipi hipa ujupüsüna hipa sütsüne gakula ina aki kheulono new media ghi shikimtani ile he Kijem kushimi igilve kemi kamtsulau. Sata miulo kivipe khaikesina kangeipi shikim thivani. Akhalono, antalono, shikim thilve bahani. Tempelo to kivitske shikim thivai. Ipo, ne ano tom ko. Ni ngak tupu kulo ku kela itani. Iske, Aghunato kimi anke uno lele putukwane. Aghunato abesave. Atala kutip dini ngwa, ansam phokle lese ke tongove. Ikemo, ni sakpeu gege. Pana pikiuye. Alwa atala nehi pau ni ukesha. Epo BJP ticket itum la kya kulakla, I can shiva pele. Kama ni wa Aghunato mi no kusa pe pa ni ne. Aghunato mi no kusa pe pa, agda bile pe shimla ke ne. Ne gna to le pe ai. Ahua pe u, a chakhlem ko. Kutrai, kute kya pe. Ike. Achipla ne pe uno, amla kai ne. Alo no ni nglau, mla ke vutai ne pinde kumsula ne. Ile te ishi, ben shale. Ap, ni satam le pai. Ikama ni lutsum ge. Ni lutsum kije gali. Ke kami kije gangala. Tom tom tlake, po thopo, au pe khepe panu ke tuchen. Ni satam ngo. Lutsum kumana, ke khapu nong sa chengile. Amla sabka gele. Ipo alo na nim kolom lagle ni ipi kum sula giye. Yu timi sikim tini ba pe kos kim ta. Ni tini hima je. Kuma kup tamoi. Notice mo sai election ge ge thosle ye. Ba kos je. Kim shet pas moi. Ta tsinji ni sakpeu, mi tsirukena, apre lo ke lo kala, ni tsinga kha, council hall lo ke lo kala, pa ni sakpeu, u ke shwa ka. Kene kumsul ke ya, ya mu rum la ke tali, pa rum la le pine chikumsula ne. Ma ke shi pele, alhona ni usa pul pele, puli ma alhona ni usa pa ke lo, goodbye, anke pine chak pul sene. Anna, sai to ke, ana. Pau timi, pau tsapne pimri anna. Ike, ni kikam tsinna amko shi chengke, shi kulpanna. E kuno o apakna la ke kikami ulan ke ku. Shi kulpanna ke ma, ai ning tishi muni, unto muni, ki muni. Ipu, shai to timi pe ganna. Ike, nke kan ni ngo panang bula. So, nong no shai to, sa kulna baga. Nong re, akwa king shipu pasa plo, aplak ni sikero. Aplak ni sokolo. Ke kam tini tini. Kubo sok sok ke ka. Ite tang khato ne ni wala ka khato no. Sok sok ka ke. Tini wala. Utonong lo kolam lal po. Kitku la sale. Ne chit ba ke ne. Ke pana wa kumus mo. Tuta phagla kta ko chula palo ke ne. Ipu ni phulo ye beka te, ni tsinanke, ya kanna, akaka keklana, silvena pa, ni ngukam kore tanto, silve ke pa ga kan tana. Ikema, unto musi ke pa shin shimo gono, nong no china chivero. Ikema, ke kai kiri pu ke la ko kala shitu, akapla phulo sgas koro. Ipu ni ngoche, hakta pe pa na ngutsva. No alo pa to lo. Niga aghi. Nighami aghi atsa pila kha ke ghenguno. Otla ki potho jo. Ni Aghunato mhije gholo khapu. Ni sakpeu Hukiye tsa ye kuk shim ton nai. Ishi ninguno ton keu ye ningu amhek kini khine. Ike tie kukya. Am kucho. Atuno, akiniu no clean election ipi keu ye ninguno shi. Tekeu kya, ninguno, ni sakpeu no, ningu kiu kümsürpu ningu sikena. Alo ki visit pa lono. Am Joshi patsin, tina clean election shi.